Wat sau'n Hasen alle infallen kann. Ik glöve nich, dat et er Lüe gifft, dei en Zylinderhaut in Bedde upsettet. Aver ik hebbe al mannig einen sahn, dei jümmer sau'n iernsthafte un strenge Gesichte upsettet, ar en Richter, dei över en armen Sünder dat Staff breken schall. Un jedes Wuurt, wat se von Munne giewet, wegt een Pund. Un dat Lachen fallt ene sau suur, ar wenn en andere Minsche mit en Stelle en Dag Gasten maat. Ik tadele dat nu grade nich, wer sau'n Temperamente hett, dat mutt jeder mit sik sülm afmaken. Aver ik will man gliek in Vörrut verraden, dat dei Geschichte, dei ik nu vertellen will, en lüttschek beten utgelaten un frevel is. Un wer nein Spaaß verdragen kann, dei draff se nich lesen. Dat düsse Spaaß weer ungelogen is, dat künnt ji jük woll denken. Un wer't nich löövt, den kann ik nich helpen. De Pastor Lessmann, ji kennet ne jo nu all. 't is de Kalendermaker, dei över dat Weer sau gut Bescheid wusste. He was nu al lange in Steinbrügge. De ole Pastor Lessmann was en beten in Felde gahn un herr sien Wacker, sau'n richtigen scharpen Rattenfänger, ok midenohmen. 't was in Harvste in er Saattiet, un de Jacht op en Mester Lampe was noch nich open. Aver mien leive Wacker herr den Kalender nich sau gut in Koppe ar sien Heere un kamm op en Mal ut en Rummeln un herr en jungen Hasen in Mule un leer ene den Pastor vor de Feute. Dei verjaug sik nich lüttschek un toog Wacker een mit sien spaanschen Rohrstock över en Puckel, wat de Hund süss gor nich von sien Heeren gewuhnt was. „Warte, du Racker, wenn du mir das noch einmal probierst.“ Wacker, de op en Mal en Racker wurren was, klemm en Swanz twischen de Beine un stund schiu von Wiedens. De lorksche Hund make rane den Pastor noch Ungelegenheiten. De Gutspächter, dei ok de Jacht herre, was er al lange duller Haare op, wiel des dat hei al mehrere Male wildert herre un herr dat Wilde brüet. Wat scholl de Pastor anfangen? Herr den Hasen liggen laten, denn würd balle utekomen, dat Wacker de Missedeter was. Un denn herr ne de Gutspächter woll balle een op et Felle brennt. He weit sik nich anners te helpen. He nimmt en doden Hasen unner siene Schaniljen un gaht er midde na Huus un leggt ne in de Kamer un slütt dei wier tau. Wat he mit den Hasen opstellen will, dat is ene sülm noch unklar. Vorläufig schall 't bloß nemmes wetten, dat Wacker al wier en dügenüssen Streich emaket hett. Den anneren Dag was et Paansche Market, wat jümmer op en Dinsedag in der Wecken na Krüzerhöhunge fallt. De Flickschauster ut Hogen-Eggelsen was ok na'n Marke west un herr wollt en lüttschek Farken köpen. Aver hei konn sik mit den Händlers nich einig wieren un hei kamm mit sien groten leeren Holster, wo hei 't Farken herr wollt herinsteken, leeg wier trügge. Ar he vör Steinbrügge was, musste wier ter Siete treen un sette sien Holster sau lange an de Rieke. Ar he hinnern Busche wier hinderut kamm, hänge sien Holster wier um en Hals un gung siener Wege. Ar he in Steinbrügge is, denket he: „Du könnst glieke mal bi'n Pastor vorkieken, dat dei dek en Döpeschien vör Marjanne schriebe.“ Marjanne was nämlich siene Dochter, un dat dane in Hilmsen un woll fröjen. Dat daut jo de jungen Mäkens gieren, wenn se en Brüggam hebbet. De Herr Pastor satt vör sien Schrievdische un sette en Bericht op an de geistliche Behörde in der Stadt. „Vikariat“ seggt en dertau, un smöke dabi siene langen Piepen. He was dat sau gewuhnt un mane, wenn 't mit Dampe günge, denn flütsch et beter. Wacker, de al wier te Gnaden komen was, lag op en Teppich un sleip. De baden Vorderbeine herre na vorn lang utestrecket, un dor lag de Kopp mit de ruen Snuten oppe. Op en Mal büert de Hund den Kopp hooch un slaat an. „Da kommt jemand“, denket de Pastor. Wacker springt op un bellt ivrig, un de Nackenhaare steiht en paalricht op. „Ruhig, Wacker“, seggt de Pastor. Wacker denket an en Hööp von gistern mit en spaanschen Rohr un pareert Order. Bloß so'n beten gnurren kann he noch nich laten. Op er Treppen höört de Pastor en swaren Tritt. Knirr, knarr, knirr, knarr. Un nu kloppet wer an. Wacker, still! Herein! De Döör gaht langsam op un mien painsche Marketgänger kummt herin. Prickelstock un Mützen hett he butten laten un en groten Holster unnen op er Deel an'n Haken hängt. Guten Dag, Herr Pastor. In der Gegend segget se Pastor un nich Pastor, aver dat schadet wieder nix. Ah, Meister, guten Tag, nehmen Sie Platz. Was bringen Sie Gutes? Ik woll egentlich wat halen, Herr Pastor. Use Marjanne, Se kennet dat Mäken jo. Use Marjanne hett sik in Hilmsen en Brüggam aneschaffet. Un wenn Se nu so gut sien wollen un schrieven ehr en Döpeschien. Was die Kinder schnell heranwachsen! Ich stelle mir das Mädchen noch immer vor, wie es zuoberst in der Schule saß und seinen Katechismus immer so gut konnte. Und nun will es schon heiraten. Bekommt es denn einen guten Mann? Ja, Herr Pastor, en akkraten Minschen is et, dat mott ik seggen. Un gut manemal, bloß mit Riekdom, dor kann he nich midde prunken. He is en Böstenbinneregeselle, un wat he verdeint, dat hett he. Nun, Meister, wer arbeiten kann und arbeiten will, der kommt immer durch die Welt. Und Ihre Marianne ist auch flink auf den Beinen, und die Arbeit geht ihr gut ab. Se hebbet recht, Herr Pastor, dat kann ik nich afstrien. Wie alt ist denn Marianne? Töven Se mal, Herr Pastor, Martendag wert et 22. Dann hätte sie doch noch ein paar Jahr warten sollen und sich noch etwas zurücklegen für den künftigen Haushalt. Sie können ihr doch nicht viel mitgeben. Nee, Herr Pastor, wo schall ik Geld hernehmen un nich stehlen? Mien betten Schaustern bringt knappe so veel in, dat wi et leive Broot satt te eten hebbet, un Kinder un Krabbens schüllt nich freen. Dor stah ik Se in bi, aver dat Dinges hett en Haken. Ik heff en Vedder in er Stadt, dat is en Bäcker, dei plecht te seggen, de Mäkens geiht et so ar en Semmeln un Stuten. De gaht bloß swanke af, solange ar se noch frisch sünd. Naher will se nemmes. Ik meine man bloß. De Pastor lachet un seggt: Ich sehe wohl, seggt he, die Väter halten es immer mit den Töchtern. Nun warten Sie eine Minute. Ich will Ihnen den Schein gleich schreiben. Un he kreig dat grote Bauk ut en Schappe un fung an te blären. Richtig, sä he, hier habe ich sie. Maria Anna. Unner de Tiet nu, dat de Pastor den Schien schreif, keik de Mester sik de gladden Biller an, dei an de Wand hängen. Un Wacker, dei insach, dat de frömme Gast nein Deif was, herr sik wier op en Teppiche leggt. Aver he beheilt den frömmen Kerel jümmer in Oge. Wer kann vör en frömmen Minschen instahn? Ar de Schien schreven was, streue de Pastor Sand op, kloppe dene wier van, fole dat Papier tehope un gaff et en Schauster hen. Herr Pastor, wat is miene Schülligkeit? Es ist schon in Ordnung, Meister. Denn schüllt Se ok bedanket sien. Ik will Se ok mal wier en Stein ut en Wege rümen. De Mester was opestahn un woll adjü seggen. Aber Meister, wo kommen Sie denn her? Ihre Stiefel sind ja voll Staub, als wenn Sie auf dem Peinschen Markte gewesen wären. Dor kumme ik ok grade von her. Das ist gut. Dann müssen Sie noch ein Viertelstündchen bleiben und mir erzählen, was Sie Neues gesehen haben. Un de Pastor make de Döör op un reip herunner: Jungfer, Jungfer! Aver de Jungfer woor nich an. Sie ist wohl im Garten. Warten Sie einen Augenblick, ich komme sofort wieder. Mit deme gung he herunner un woll ne Flasche Wien halen. De ole Flickschauster scholl ok mal porbeiern, wo dat smecke, wenn wer en Glas richtigen Wien över de Tungen lopen lett. Un op er Deel süht he en groten Holster an Haken hängen. Do pricket ne de Schelm un he denket: Dat passet ja grade. Steckst en Schauster en Hasen in Holster, denn bist du ne los. Nein Minsche is dor, dei et merket. Un ohne sek lange tau besinnen, slütt he de Kamer op, packet en Hasen, dei al ganz stief is, bi den baden Leppels un steckt ne in Holster. Nu geiht he in'n Kelder un haalt ne gue Flasche Wien herup. De Schauster freut sek unklauk, dat ne de Pastor so ne Ehre andeit. Un na den langen Marsche smeckt ne de Wien wie Hunnig. He smacket orrlich mit der Tung. Nu de Tunge gut esmeert is, geiht ok dat Vertellen veel beter ar vorher. Alles, wat de Schauster en Dag över unnerwegens un op Paanschen Marke seihn herre, wurd de Pastor gewahr: wat de Swiene un de Farkens un de oostfreischen Ossen kosten, wat er alle för Teltens opebuut würen, wat de lönigen Dänzer för Künste maket herren, wecke bekannten Lüe dat he edropen herre, un wat er süss Neues gaff. De Schauster wurd so kriegel as en Ohrwärm, un de Pastor, dei er sek över freue, wurd ok ganz gemütlich un küre Platt midde. Dor passet sek de ole leive düütsche Sprake bannig tau. Ar de Pudde leeg was, danke de Mester vielmals un rüste sek to'n Afreisende. Na, denn adjö, Herr Pastor, blieven Se munter un gesund. Adjö, Mester, bestellet en Gruß an Marjanne un an de Fruen. Dei well sek freuen, wenn se jük wier süht. Ach, Herr Pastor, ja, ja, dat deit de Mudder ja woll. Wenn se man bloß dat ole Spetakel nich an sek herre. Wi können us jo ar Brauer un Swester mitenanner lieven. Ik meine man bloß, ik sin jo gieren tefreen, aver de Mudder, se gifft mek jo mien Recht un pleget mek gut. Dat mutt ik er laten. Aver se schimpet un spetakelt un romentet över jeden Sch-, un oft en halven Dag. Ar se noch junk was, do was se fründlich un leiflich mit mek. Un do was ik mannichmal groff un basch. Un op er Stund, do sin ik wie en Lamm, rane wie en unschüllig Lamm, un miene Fru wieset mek jümmer de Tähne ar en grimmigen Wulf. Ach, Herr Pastor, wat hebbet Sei et gut, dat Sei nich efriet hebbet. Ik meine man bloß. De Pastor griene över en Mester Piekedraht, dat he so klauke küren könne. Herr Pastor, Se nehmet mek olen Kierel dat nich övel, ik will Sei mal vertellen. Ik hebbe dor al faken över nagrübelt. De Fruenslüe, de geiht et wie en Peckelnfleische. So lange ar et noch frisch is, smeckt dat gladde. Aver wenn et lange in der Söle legen hett, denn werd et an lesten Enne te scharp un te solterig. Mit den Mannslüen is et grade ummekehrt. Dei sind in der Jugend wie harte Winterbieren. Aver je länger dat de ligget, je mürer dat se wieret, un terlest smeltet se an op er Tung. Ik meine man bloß. De Pastor lache ut vullen Halse. Nu kiek ane düssen Philosophen op en Schausterschemel. De Schausters, de sind doch alle nadenkliche Köppe un Grillenfängers. Aver ik glöve, dat de Kerels, wenn se oolt wieret, oft so ar ole dröge Braatbieren wieret, dei nein Lack un nein Smack mehr hebbet. Na, adjö, Mester. Grüßet jue Mudder von mek un segget er man tau, ji eiten gieren Appel un Bieren, dei al half muul würen, un annere Lüe eiten leiver oolt solterig Peckelnfleisch. Danke, Herr Pastor, dat mit en Gruße, dat will ik gieren bestellen. Aver dat mit en Peckelnfleisch? Um Himmels willen, ik will mek woll wahren. Ik könn süss de ganze Nacht ne Predigt anhüren. Woll slapen Nacht, Herr Pastor. Ik danke ok noch vielmals. Nix för ungut. Buten grippt he na Stock un Petzel, hengt en Holster ganz ohne Arg över en Puckel, seggt „Guten Nacht, Jungfer“ un dravet na Hogen Eggelsen, ganz seelenvergnügt. 't was al düster, ar he henkamm. „Du bist aver lange utebliem. Wo is denn et Farken?“ „Mudder, ek hebbe nein Farken middebrocht. Se würen te duier. Ek sin eerst mal böi'n Herr Pastor vorkehrt un hebbe en Döpeschöin för Marjanne haalt. Un do hett he mek ne Stunne verwöilt. Ek scholl dek ok gruißen, hett he seggt. Un du schöst man nich schellen, dat et sau late wuren würe. Hei würe schuld anne. He hett dek ok elovet. Och, Mudder, dat is en gruilich bespräkenden Herrn. Dei is mit allen fründlich un gemein. Denke dek bloß, ek hebb er mosst ne Flasche Wöin middedrinken. Donnerweg, Mudder, sau'n Wöin, de smeckt aver anders. Da laat ek döin Zichorgenwater aver dreimal vör stahn.“ „Ole Hans Snorre“, sä de Mestersche, „ek mark et woll, du hest Kürwater drunken. Legg döin Holster man af un gah in de Stuven. Dat Melkmaus steiht al op'n Dische.“ De Mester dachte: Du kummst der jo vanavend gnädig van, un henge söin Holster an'n Haken op er Deel un leit sek dat Melkmaus gut smecken. En fief er sess Dage würen der her, sünd deme dat de Mester na'n Paanschen Marke west was. Un hei satt des Avends op söin Schausterschemel un sette vor en paar Kinderschau nöine Snuten vor, un de lüttsche Ölligfunzel un de Lechtkueln lüchten üne wat. Op enmal kummt söine Fru mit er Lüchten herin, stellt sek in de Dür un seggt: „Ek weit nich, Vader“, seggt se, „et müffelt höier sau in Huse. Ek heff et al en ganzen Dag eroken. Ik kann aver nix finnen. Ik heffe al alle Winkels düresocht.“ „Öi, wat mag dat söin? Jetz mark ik et ok. Giff mek de Lüchten mal her. Ik will mal tauseihn.“ Bade gaht op de Deel, un de Mester, dei dichte böi'n Holster vorbikummt, kriggt de Nese so vull, dat he nich mehr mehr verlangt. „Jesses, wo stinket dat!“ Se snüffelt un lüchtet un lüchtet un snüffelt. Nix is te seihne. „Dat kröig ek nich klein“, seggt hei, un sei seggt: „Dat mott ne doige Katte oder sau wat der her söin. Höier kummt de müffige Geruch her. Lüchte mal her.“ Hei lüchte hen un sei büre'n Deckel von Holster op. „Maröi un Josef, dor liggt jo en Hase inne“, reipt sei. „Wo kriggst du denn dene in Holster? Un dor seggst du nix van?“ „Swere Noot, wo kummt dei dor herin? Nu köik doch, wat sau'n Deire alle infallt. Jo, nu weit ek Bescheid. Ar ek van Marke wier trügge kamm un vor Steinbrügge was, mosst ek mal uttreen, un do sett ek möin Holster dor en beten ter Halve an de Rieke. Un dor is er, de lüttsche Weerlork, herinnekropen. Hei hett dor Överwind inne socht un edacht, dat würe sau'ne Oort Nest. Ek meine man bloß, naher hett er kunnt nich wier heruterkomen. De Holster is te deip un te gladde west. Sau'n Jammerstrick. Dat herr ik doch nich edacht, dat en Hase so klauk würe un kröpe perdauz in mien Holster. Dat mutt ik usen Pastor mal vertellen. Dei interesseert sek för so wat. Kumm, Mudder, wi willt dat Stinkeaas in Goorn beroen. Tauken Sünndag will ik et en Pastor glöik vertellen. Dei will sek wunnern.“ Na, de Pastor hett sek nich lüttsche wunnert un höllisch elachet hett he över'n närrischen Hasen, dat dei so putzige Infälle herre un kröpe hille in olen Holster, wenn wer bloß emal drei Schritt ter Halve gahn müsste. „Ja, so'ne Tüge von so'n Lork van Hasen“, sä de Mester. „Eine schöll't nich löven, wenn't wer nich sülm believet herre.“